Houbu ya. Ishi hi group one shong eina lei, kala ithumbingna machuklaga hithāda machukshok lei. Shanaobingli, preivāngarābingli, ithumna khare sāda mamayākhangai maramli, hithāda phāshok lei. Khare sāda mamayākhangai point hi number one, morasā. Preivāngarābingna morasā. Shimli pamsālala, lui vālala, ngasotnaoli ngasot zatsālala, morasālaga, kaphā lapai, kashi lapai, shimkhur lapai, kahara lapai, naongarā lapai, matheimana. Morasā zatda khalei hi, ithum gahara mamayāngailākmana. Number two, khaini. Preivāngarābingna khaini shaida khalei, talap shaida khalei, kala chimang maningla, khangatei hiyan khamei yurla shichin tarākha hila thā. Kha hikathābing hi ithumli, ithum gahara hi mamayāngailāk khavai. Kashap eina tangda, chithā shichinmi khalei kha, kharei mayao. Number three. Gaharali khayā makashi. Gaharali, gahara pa hi, i thāda ngachang makāngapai. Example, kachikathābingna gahara hina, nawui miktāli mamayākhangai tarākha sāsālapai. Kha kashap eina tangda, ini preikhani ko, kala hi i gahara ko kajiwui ningli eina, atam kachida, leishimi ningshi kajiva, chi phālākra kaji hi, ngachang masāthei. Sheba masāthei jina. Thāda, ina khangma chi, ishi sheba masāthei ya kuda. Sheba masāthei jina. Thina, sheba masāthei hi, maringphālākmana. Kajiva, ithum mayarnaobing hi, thāda ningna leiya. Sheba hi, kathāda ningda, ringkaphāla, nathumwui mayo to hainingai na, o amei, kasāmida khalei chi, ningchāng sung jina. Kaje naongarā ringpai, ithum gahara ringpai. Sheba sāthei eina sāmi ningshi chiva, china phālākra, china sheba masāthei phālākna. Number five, kajiya, preivāngarā hina, manglā rinlapai, or maning hi, dharma rinli ya, dharma rin akhana matheila pamkahai chi, maringphālākmana, kajiya ithumwui kharing kharak saikora hi, manglā rin mazangla, dharma rin maleila, mokpheikapaiwui shuk tarākha lei jina. Gahara hina pa dai sādala, preivāna chiva, naongarā chili semtungki kaji sāo. Semtungki kaji, naopa chili nana ngasokumda leishonki kaji sāthuda, na hi dharma rin leihaonashi chiva, ila ngacheihaolapai, chi hi mishitkasang lei, chim chim phālākna malei ta. Ara mumya, khaneli ngor subject hāngpai maleida chi. Chongai thu kapiang dung. Ishi group within chini na. Mumya, gaharali ngakai ishi. Number one. Kazang, chungkha zangda khalei hi, kai shi. Kai shi chi mamayāngai. Phei kakham, sāda hi khalei. Gahara matheida kha sāsāhaoda. Talk to one way ne, o chi way ne. Kai shi maphāmei. Five. Zangvat chikha, ishiwui context hi kahāngna, gaharana matheida leiman zangda. Phone hi sārada, ana kharida mahāngro, o chithāro, o chithāro, chithā. Rāpo kha ipe khiwui chikha, achi chithā, chithā, kai, so hao jang. Gaharana preikhawui leiman, kazang mathei, ilam kachungkha zangda, ishi chithā. Ishi, ya, mai, kaisa thānghaowe. Khiwui avāngarābing, tharan theilāka, khangathā kali va kasāmi sāhaida, kha atam chida kasāngre hi, khaoda, khaolaga pamki chinai kha kasāngre, yangakha tharchā eina theishonne. Number five li, preivāngarāli ringphāngasak, ishi hi, ringphāngaina, preiya hi, ya, ringphāngai. Khipoina kajika, ya, zat ka hak ka. To, ka se ya. To, chika bang bang ni, to, chika tingteo ka hak ai, to, hak ai. Ni ko ra ni ni. Hang sa ka ai ni ko. Ai, kyo ko ba su ni. Ni sa ni le, ni ko san ni. Ara mi ya ai we. Mo mi ya. Ara mi ya ai we. Ko, ara ma sing ka ai. Atam masing kathei eina katong prepare da, arui chi Tingla, arui dan ga, or, di wali sing sing na. Kaya nai da, di wali chada ma ba, kui da, di chada, kui chada ma, di ko bai. Kui shi, free na bi chung ra, san kan mi na mang hi, chung ba, da na mang kui da, dam jim sing sing da, da ra sing kui, jim da da, dam sing da, but to, free room ra li, da san ma kui. Hila so, kachungda lei, rāwui, vangla jiakha naongarā yākha leida leili, kachungwui yāng, vei vāva, kachungwui abing mangla da, kathā singda da muchuk stai. Avāngarābingna, naongarā yākha, vei naongarābing mangla, chi, matang ni kathāda sāsi, hiva kathāda program leisai. O, mang chili, i chili pākhuilu. Na chithā sāi sālo, chiva i masāpai chi leilei, o sālei da, ishi kathā si kaji, i rin, ngā rin, kan sang sāi, pap thāda thāi. Number three, yaruina shangli makazat. Paorei hi chi, avāngarābing yākha mang ning lei, hi Paorei arui houses hi, nearly 500 houses kairi kairi da shaya, kairi ya. Chungdai hi mang la, chungla. Avāngarābing hi yarui shangli da sāsai, church na shokmi na, phanit nao, o society, society wui yarui shangli da sāsai kaji, di sāpa, da kai, avāngarābing hi, ringarābingna ingsangmei khalei kaji hāngai. Chānhan mabung, chānhan mabung hi da khalei da lei, kayang jiakha chān lei ra lei da lei, chānhan da song kharayang, kha mabungbing chi ba li da mang lei da yao yang. Kadung ni maleila, han kani da, papa kai, ai da sa da ma na da sa kai da ba da. For example, yang, o chi kai chi da. Nim da ha da bai ko da no sa ki shi da han da si kai di wei di ngam shi no bai wei, o sa ga da ja ma ki di sa da han ai. Tawai shina group two eina bira da lei hina, mayakngai wui apong hi, boys thang hi, ngarai kachāla zangser da leiya, preinao, mayarnaowui ot makhaila sākhangachon. Jiakha ara achāla khangachon shanaowui ot, mayarnao ot da khaingarok lākai da shāi kha, ara wanthotva, thangkhamei ka kashung, ngatei hang hainei, chiwuivang eina iram Paoreinaobing hila, gaharnaowui otnei, mayarnaowui otnei kachi makhaila, thāda shimkhurwui ot duty khalei katonga chi ngarumda sāserei kajinei. Kakhanena, gaharnaobing ngachang kalaka, ngachang kalaka jiakha iramwui gaharnaobing hi, zingham zinglot dira, thāda ngachang mazatla, iwui ot ngarutnei, iwui sārannei kaji theina haida, i aja ngasāmhai kha, iwui akhama kaji, aja kaji hi akhama masamphangringra da, zingham zinglot da mangachila, kachichāwui sāran chi shokshok sālaga ringda leiya kaji hi kahāngnei. Kakathumana, mayarnaobing church kakā ning sangmeikhar haira. Mashungda jang ishi Paorei church khaleiya mayarnao achang matheisāmnei. Ithum thuikathei atamli. Kha ara yanglu. Ngashunla ngayanla church wui ot leiya, church wui meeting lei kaji katongli mayarnaora, preinaora, attendance ngarai chāda mathālāk eina zatngarokda khalei theilaga, ngacheilāk haira kaji hi kahāngnei. Khamang kazā hi hāngser papam hairei, khamang kazā khalei hina, ishi Paoreinaobingli kayākha sāzakra kaji khanuithot khararthot katongna theirei. Mangzāda khaleiya avāva, mangzāda khalei shimkhur chiwuiva, kharingwui otsak makashung papammanei, kharingnaowui ringkaphā chilila mangrumrarmanei, phuhok thāda ngashun ngayā atam makhuila zathaida, mang kazā hina athumwui vang akachang ngasāthuihaowei, chiwuivang eina mamayāngailākmanei kajinei, mang kazā hina shimkhur sākachungkha leihaoda. Kakhanena mobile phone kasing, mobile maleothuihaida avāva kaikhava, kazing kathangla mathei, khi sāran khala kajila matheirei. Phāzaosei, chila ngayākhuida pihaida, mathotla mangkal thuingai, chithākha preikar chilila khonzar, hikathāla shokap hainei. Avāva akhana awui sāran makathei. Avāva akhana awui sāran makathei jiakha ot ngarut chi chunglākei. Avāva akhawui sāran hi iram pāshiva, tui matuikha chaolāk eina khamatui hi athumwui pangshap ngasāya. I shimkhur akhavānei jihaida, awui otsak, awui sāranva mashungdava masā chitheila. Kha shimkhur akhavānei jihaida, avāvawui ningkachāng hithā sāsai jiakha, nana khi theikharai. Avāva akha leiraga matheikhami, sāki kaji chi laklak sāmaro, kajiwui ning, ngamleilāk eina hāngkakā chi, chikathā chi, avā khuwa akhana masāranmana kaji lei. Akhana tanghaowa, ningshinaira. Ai, thāda problem, hili problem leida khalei hi, khananili khamang kazā kajipa hi, chāmthuithuida lei. Thāda khananili khamang kazāwui pong hi, mamathānāthura kajipa hi, chāmthuithuiya. Kaikhana, preinaobing hi talap kashai makhani, khangatei kashaili lawa zanghaira chi. Gaharnaobingliva, ada khamang kazā jiakha theikashai haora chang. Ishiwuili chāmkhamangna kachāng papam haida. Phathei chi chatra tala. Ada yeni yang chi kaja. ada talap kashaibing de papam haida, lui ot kasā khamare. Main group na kahāng kaji, church attend khamathā. Chihailaga, hili church attend mathālāk khalei kha otliva, ningkasang, talap, haini, ot eina kahai, kajipa hi contradiction sāhaina. Rang Vareshi ri contradiction sāhaira. Chieina bor kasābingna chi sākapam. Chieina nachang kakra, kaharali, nakaikashi, kaharali, yangkashi. Chieina phei kakang. Phei kakang hi, chila khongnainaowui shimliva, kasotnaowui shimliva, na haida tarākha lei. Khararchan shimli mathālāk eina papam thei. Ya, chili dalo, katonga shokkahai hi. Au, preiva khani saklāk eina ngazekkahai, mahānglāk alo kaji hila. Preinaoda, au, ngasotnao khangai, chithāda hiyākha tumkahai ya tuilāk ko. Chihai khaninglaga vāhānghai. Thuma chi vāhānghai da shokhaolo. Akhali da vāhānghai, tongli vāhao. Ena, chikathā chili kaphāwui. Ena, ithumna hili, shim ot kasāli mareklaga va atam va masingthei. Chihaira kaji contradiction sāhaowa. Khamarekbing hiva atam singtheilāk eina khamarekda. Atam masāmamada. Chieina chipa hi, mavung kashung, mavā kashungli, chipai mi jai kada hiliva, apreiwui kahāngpa de, machei de, kahāng de haoda. Hili. Preiva ngarāli concern makhalei chi de. Ya? Hipa khongni va, khi kasā haira. Chikathāwui contradiction chi khalei. Chingacham pi pai hāngdala. Ara hila da phāshokkahai hi phāhaira. Thālāk eina li sālaga haira. Laga aruiva matheikhala. Shimli preiva laga pikhui, mayarlaga pikhui. Shimli unglaga, ungpa, pāluishit, pāluishit. Kala, na hi kaji pāluishit da leila, kajipa hi, haku. Ithum mayarnaobing hila. Maphākhuilāk kaji lei. Ithumna global consultation sāzatlaga, ithum khalattala sā. Global consultation hi 1981 li haoko. 81 li sākhoklaga shimkhur mati mang haira, athumnao mati mang ya. Mati kha ngakhala khi kachiwui, ojā Mahāngtheina literature chili pamsāhaoda awui chili tapi da kata sāko. Ojā Lungrei, Sir Lungrei, Sir Lungrei da masot sālaga, vāsāda, kanna leila, maleimara da chi hili ithum khalattala sā. Preinaona, na gaharnaobingna thumot hina hi, nathum kasāmana kaji hi, ithum khipākha realize masāsāmana. Ila chithā papamna, ila phaning khuiakna. I khuram paora kho, i chithāra, vāra, vāra kaji hi, i preivali hānghaira kaji hi, i kachuk de. Shim kapamli, so kapamli, kahāng thāda. Ana kahāngpava, chichāng chili, ini latnaoda khangapatli hāngva. Nawui ili mahānglākla. China ili phaningkhui ngasakko. Preinaobing hila, ali full attention milaga, i preiva akai leihaoda, ali i chili vāra kho, i chili ungra kho, chi thāra ungra kho, chi hāngngasakngaira kho. Kaji phaningkakhui da. Khareli va ishāva ishāvā chāchālaga, o i chithāda vāra kho, thāra kho, chi hānghaira kaji, hānghaira da khuina iva. Kala chi athumna, ashi prei matila phangāna kala report ungkhamili zangki de. Tachi kapan hāngkhala kaje, ithum lungtheira ba. Khanao lo, chi kathāla lo. Arui, hili hāngda khalei ngachai hili, group matila phāshokda khalei hili. Na preivana nali maringkaphā tui, nali masāngasakngai, nali sāngasakngai chi hānghaira zungai. Zunghaira, ithumna hikathā kasā atamli priority hoda. Kachipāna first, kachipāna second, kachipāna third, rakla kaji hi. Machuk kachuk chuk laga hānglu jinda. Vareshiwui ningrinli khamathā va machangkha, malei, maphākha. Ithumna kahaomeithui kaji pava, shanaola va, preivula va, mi harnaola va. Vareli kathei mi ningchāngda. Na maningchāngda va. Na Vareli kathei preiva maningchāngla, aja khamathā vana number one sāngasakngaila. Kaji Vareshiwui khangachā chi kali ya. Hili, nathumwui poina hāngkatali, chipa china mari lam thung wo. Hili, tharmarin or manglārin makhalei. Kajipa ya, masā, mamayāngai pa chi hili, chi sāngai dala. Number one sāki jinda chi,